ལགས་སོ། ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ཏེ་སྐུ་གཟུགས་བཟང་དང་བྱོན་པ་ལེགས་སོ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་མ་པ་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་དམིགས་བསལ་གྱི་ལས་རིམ་དག་པ་ཅིག་གོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་ཚུ་མ་གཞི་གི་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་མི་ཡོངས་ཀྱིས་མཁྱེན། དམིགས་བསལ་དུ་ལྟ་བུ་ན་བུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་མོང་སྒར་རྫོང་ཁག་མོང་སྒར་འདེམས་ཁོངས་དང་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་པདྨ་དགའ་ཚལ་རྫོང་ཁག་ངང་ལམ་དྲུང་ཁག་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་མཁྱེན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འབྲུག་གི་བཙག་འཐུ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་རྫོང་ཁག་འདི་གཉིས་ནང་གི་འདེམས་ཁོངས་གཉིས་ཀྱི་ཏེ་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་གི་ཚེས་གྲངས་དེ་ཚུ་གསལ་བསྒྲགས་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདེམས་ངོ་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ཡིག་ཆ་དེ་ཚུ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ད་ལན་སྐུལ་བསྒྲགས་དང་སྤྱི་མཉམ་འཛོམས་འདུ་ཚུ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ ཏེ་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨིན་རུང་ཏེ་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཁ་ཐུག་ལས་ལྟ་བུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་ཡང་མི་སྡེ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཏེ་འགན་ཁུར་ཅིག་ཡོདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་ཏེ་ག་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཁོང་ལུ་ཡང་ཏེ་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་རིམ་པ་ཅིག་ཏེ་གོ་སྐབས་དེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་སྦེ་ཕུལ་དགོ་མི་དེ་ཡང་ཏེ་རོགས་དང་པ་འདེམས་ངོ་ལུ་ཡང་ཁེ་ཕན་འབྱུང་ཐབས་ལུ་དམིགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཨིན། གཉིས་པ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་འདེམས་ཁོངས་དེ་ནང་གི་ཁྱད་ཚད་ལྡན་པའི་གི་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ཕན་རླབས་ཆེ་ནི་མས་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ལས་རིམ་དེ་སྦེ་གོ་རིམ་བརྩམས་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་མི་མང་ལུ་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་པདྨ་དགའ་ཚལ་རྫོང་ཁག་ངང་ལམ་དྲུང་ཁག་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་དྲི་ལན་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་མི་མང་ལུ་དེ་སྦེ་ཕུལ་གེ་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་དང་པ་ར་ཏེ་ནཱ་ཏེ་དུས་ཚོད་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་སྤྱི་མཉམ་འཛོམས་འདུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོཔ་སྦེ་ཏེ་སྒོ་བཤལ་རྐྱབ་སྟེ་གི་སྦེ་སྐུལ་བསྒྲགས་འབད་དགོཔ་ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་རྒྱང་བསྒྲགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་བ་འབད་བ་བཞིན་དུ་ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་གནང་མི་འདི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ དང་པ་ར་ནཱ་གི་ངོ་སྤྲོད་ཅིག་ལགས། ད་གཡུས་ག་ཏེ་ལས་ཨིན་ན་རྒེད་འོག་ག་ཏེ་ལས་ཨིན་ན་ཨ་ནི་ཅིག་དང་པ་ངོ་སྤྲོད་མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ལགས་སོ། ད་ང་རའི་མིང་འདི་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ། ད་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ། ཏེ་རྒེད་འོག་འབད་བ་ཅིན་བདེ་ཆེན་གླིང་། ཏེ་གཡུས་འབད་བ་ཅིན་དང་རེ་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། པདྨ་དགའ་ཚལ་རྫོང་ཁག་ངང་ལམ་དྲུང་ཁག། ལགས་སོ་ལགས། ད་གཅིག་དང་གཉིས་པ་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གཅིག་གོ་སྐབས་ག་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་ནཱ་གི་ཤེས་ཚད་ཀྱི་སྐོར་ལས་གཅིག་དང་ལཱ་གི་ཉམས་མྱོང་གི་སྐོར་ལས་གཅིག་ཏེ་མི་མང་ལུ་མདོར་བསྡུས་ཅིག་སྦེ་ལགས། ལགས་སོ། ད་ཤེས་ཚད་འདི་འབད་བ་ཅིན་གློག་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་གི་ནང་ཏེ་ Masters in IT ཅིག་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་ལཱ་འབད་བ་ཅིན་ང་ར་སྒེར་སྡེ་གི་ལཱ་གློག་རིག་གི་ནང་ཏེ་ལཱ་ཡོངས་ཁྱབ་མདོ་ཆེན་འདི་ལོ་མང་རབས་ཅིག་ལཱ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། འདི་ཧེ་མ་འབྲུག་བརྒྱུད་འཕྲིན་ནང་ལཱ་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ད་གཅིག་ལགས། ད་ང་གི་འདེམས་ངོ་ད་ནཱ་གི་དོ་འགྲན་པ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་ལུ་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་ཡི། ད་རེས་ཀྱི་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་ནང་ལུ་ནཱ་གིས་ག་ཅི་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་གི་སྦེ་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཐོན་ཐབས་ཨིན་ན་ཟེར། ཡང་ན་ད་རེས་ནཱ་གིས་ཐོན་དགོ་མི་འདི་ཁྱོད་ར་ཡང་ཏེ་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གཞི་བཙུགས་ཀྱི་ནི་བཀོད་ཚོགས་ཀྱི་འཐུས་མི་ཅིག་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཏེ་ང་ར་ར་བཙག་འཐུ་གྲུབ་དགོཔ་ཟེར་མནོ་སྟེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཐོན་ཐབས་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ། ད་ང་ར་ 2013 ནང་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི་ལགས་བཙག་འཐུ་ནང་། དེ་ལས་ 2018 ནང་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། ཏེ་བཅའ་མར་གཏོགས་པའི་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་གཡུས་སྒོ་བཤལ་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་རའི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལེ་ཤ་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱད་ཡི་ལགས། ད་ཁོང་དང་གཅིག་ཁར་ཕྱདཔ་ད་ཏེ་ང་ར་གི་གཡུས་བཤལ་འགྱོ་དོ་རུང་ཁོང་ར་གི་གཡུས་སྒོ་ནང་ལས་ཕར་རྒེད་འོག་ནང་ལས་ཕར་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་འབད་དགོ་པའི་གི་ལཱ་འབད་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་མཇལ་ཡི་ལགས། ཏེ་ 2018 ནང་ཡང་ང་ར་བཅའ་མར་གཏོགསཔ་ད་ཏེ་ང་ར་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ལེ་ཤ་ཅིག་ཕུལ་བཞག་ཡི། ང་བཅས་ར་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་ཕན་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ལེ་ཤ་ཅིག་ཕུལ་བཞག་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་རེས་དུས་མིན་གྱི་བཙག་འཐུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པའི་གི་དོན་དག་ངོ་མ་ཅིག་ར་ཏེ་ངེ་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ཚུ་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་ཅིག་སྦོམ་མཇལ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བཅའ་མར་ལུ་ཏེ་ར་གཏོགས་དོ་ཟེར་ཞུ་ཡི་ལགས། ཞུ་དོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་གཅིག་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་མི་མང་ལུ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ར་ཞུ་སྟེ་ཏེ་ལན་ཐེངས་གསུམ་དེ་རེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཡི། འདི་ག་ལས་ཏེ་གཡུས་སྒོ་བཤལ་ཏེ་གི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་འབད་དགོཔ་བཅོ་དགོཔ་ལེ་ཤ་ཡོདཔ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁས་བླངས་ཚུ་ལེ་ཤ་ཕུལ་ཏེ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ད་འབད་ད་རེས་ཀྱི་ཏེ་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དོ་ཟེར་མས། གཅིག་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་ནཱ་གི་དོ་འགྲན་པ་དང་ཏེ་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པའི་འདེམས་ངོ་དང་འཁྲིལ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ནཱ་གིས་ཧེ་མ་ག་དེ་སྦེ་མཛད་ག་ཞུ་ནི་མས། ད་ལྟོ་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་ནང་འདེམས་ངོ་སྦེ་ཐོན་མི་ནམ་དེ་ལས་ར་ད་རུང་ར་འོས་འབབ་མེད་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་མཛད་དེས་ཟེར་དེ་བཟུམ་མའི་གི་ཉོགས་བཤད་ཅིག་ཡང་ཏེ་མི་མང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་དེ་སྦེ་ཞུ་སྟེ་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ང་བཅས་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ནང་ཏེ་མི་སེར་གྱི་གཞུང་གི་ཐོག་ནང་ཏེ་གཞུང་བཙག་འཐུ་འབདཝ་མས། ཏེ་གཞུང་བཙག་འཐུ་འབདཝ་ད་མ་དོན་དག་ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་མི་སེར་གྱི་ཕྱག་ཞུ་ནི་མི་སེར་གྱི་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ཚུ་སྒྲུབ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན་མས་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་གིས་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ངེས་ཏིག་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་རྒེད་འོག་གསུམ་ལུ་ངེས་ཏིག་ལྡན་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་ཅིག་ཡང་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་འདི་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་སྦོམ་མཇལཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་ཏེ་ད་ལྟོ་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་འབད་མི་འདི་ག་ར་སྒྲུབ་ཚུགས། འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འབད་མ་ཚུགས་པའི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མེད། ཏེ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ད་ང་ར་གི་ཆ་རོགས་ཚུ་གཞུང་སྐྱོང་ནང་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཁོང་ལས་གཅིག་ཁར་བསྟུན་ཏེ་འབད་དེ་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕན་པའི་གི་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ར་ཙང་ཙ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ་ལགས། ད་གཅིག་ད་རུང་ར་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་དགོ་ནི་མས་ལགས། གཅིག་ནཱ་གི་དོ་འགྲན་པ་གིས་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཞུ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཅིག་ད་ལྟོ་ནཱ་གིས་མི་མང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཏེ་གཅིག་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་ཚོགས་པ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་འདི་ཁས་བླངས་འདི་ཚུ་སྒྲུབ་ཚུགས་ཡང་ཚུགས། ཏེ་ད་ར་འོས་འབབ་མེད་པའི་སྒྲུབ་མ་ཚུགས་པའི་ཁས་བླངས་འདི་འབད་ནི་མེད་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོ་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་དེ་སྦེ་ཞུཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་གཞུང་སྐྱོང་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་མི་སེར་ལུ་གོ་བ་དེ་ད་ལོག་སྦེ་སྤྲོདཔ་མས་ཟེར། དེ་ཚུ་གཞུང་སྐྱོང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཟེར་མེད། ད་འདི་མ་དངུལ་འཆར་གཞི་གི་མ་དངུལ་བགོ་བཀྲམ་འབད་ཐངས་འདི་འདི་གི་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་ཅིག་འདི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ར་ཨིན། དེ་ཚུ་དང་བསྟུན་ཏེ་སྦེ་ར་སྒྲུབ་དགོ་ཟེར་སླབ་མས། འདི་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ཏེ་ལགས། ད་གཞུང་སྐྱོང་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་འབད་ཐབས་ལེ་ཤ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འཆར་གཞི་གི་ལཱ་ཡང་ཡོད། ཏེ་འཆར་གཞི་གི་མེད་པའི་གི་ལཱ་འདི་ཚུ་མི་སེར་ལུ་དགོཔ་ངེས་ཏིག་ཡོད་འབད་བ་ཅིན་འདི་འབད་ནི་གི་དབང་ཚད་འདི་གི་མ་དངུལ་བཏོན་ནི་གི་དབང་ཚད་འདི་གི་མ་དངུལ་འཚོལ་ནི་གི་དབང་ཚད་ཀྱི་འགན་ཁུར་ཡང་གཞུང་ལུ་ཕོག་གི་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ལྟཝ་ད་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་འགན་ཁུར་འདི་གཞུང་ལུ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཁས་བླངས་འབད་མི་འདི་ཏེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཐད་རི་བ་རི་ར་ཏེ་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་གོ་སྐབས་ཅིག་ཐོབ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། ད་ཅི་ནཱ་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ནཱ་གི་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་ཏེ་གསལ་བསྒྲགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁྱབ་སྤེལ་གནང་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་ལུ་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་བལྟ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཅི་ནཱ་གིས་འདི་ནང་ལུ་ག་ཅི་བཀོད་ནུག་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རེས་འདི་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གི་བཙག་འཐུ་རྩ་དང་ཕུ་ལས་ར་མེན་ཟེར། ཏེ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ཏེ་འདེམས་ངོ་གི་ངོ་ཐོག་ལུ་ཏེ་འདེམས་ངོ་གི་མིང་ཐོག་ལུ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་ལུ་སླ་བསྲེ་འབད་ནི་མི་འོང་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་དེ་བཟུམ་མའི་གི་གནས་ཚུལ་ཚུ་ད་ཁྱབ་འགྱོ་དོ་བཟུམ་ཚོརཝ་མས། འདི་ག་དེ་སྦེ་སྨོ་ལགས་མ་པ། ལགས་ལགས། ད་ང་གིས་མི་སེར་ལུ་ག་ཅི་ཞུ་དོ་ཟེར་བ་ཅིན་དུས་ཅི་གི་བཙག་འཐུ་འདི་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན་ཟེར་ཞུ་དགོ་མི་གི་དོན་དག་འདི་ད་ང་བཅས་ར་གི་གཞུང་སྐྱོང་དང་ལྡོག་ཕྱོགས་འདི་གཏན་འཁེལ་འགྱོཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་ཚོགས་པ་གཉིས་ལས་གཅིག་གདམ་ཁ་འབད་དེ་གཞུང་སྐྱོང་བཀལ་ནི་འདི་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མེན། ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་ནང་གཞུང་སྐྱོང་འདི་གདམ་ཁ་འབད་ནི་མས། ཏེ་རང་གི་དགའ་མི་གི་ཚོགས་པ་འདི་གཞུང་སྐྱོང་བཟོ་སྟེ་གིས་སྦེ་དེ་ལས་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ལཱ་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་སྒྲུབ་ནི་གི་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན། དུས་ཅི་གི་བཙག་འཐུ་འདི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་གི་འདེམས་ངོ་ཅིག་དགོ་ནི་ཨིན་ན་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་འདེམས་ངོ་ཏེ་ཡང་འཐུས་མི་འབདཝ་དགོ་ནི་ཨིན་ན་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དགོ་མི་གི་དོན་དག་ངོ་མ་འདི་ར་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ཅི་ནཱ་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཞུ་དགོ་མི་ཅིག་འདི་ད་ནཱ་གིས་སྤྱི་ཚོགས་དང་པ་གཉིས་པ་གསུམ་པ་ཚུན་ཚོད་ར་ཏེ་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གིས་ཏེ་འདེམས་ངོ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་འཐེན་ཏེ་གིས་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་གིས་ར་འབད་རུང་བཙག་འཐུ་མ་གྲུབ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཡང་བསྐྱར་འདི་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་ནང་ལུ་ར་ཚོགས་པ་འདི་ལས་འདེམས་ངོ་ཅིག་སྦེ་འཐེན་མི་འདི་དམིགས་ཡུལ་ཅིག་ག་ཅི་ཨིན་ན་ཟེར་མི་གི་མི་སེར་མང་སུ་ཅིག་གི་དོགས་པ་ཅིག་འདི་ཨིན་མས། ཐད་རི་བ་རི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྟེ་གིས་སྦེ་སྟོབས་གོ་ས་ཐོབ་རིམ་པ་འདི་ལུ་ར་དམིགས་ཏེ་གིས་མེན་ན་ཟེར་མི་ཅིག་ཨིན་མས། འདི་ག་དེ་སྨོ་ལགས། ལགས་ལགས། ད་འདི་མ་པ་ད་ཅི་ལས་ཞུ་ཡི་2013ནང་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས། ཏེ་2018ནང་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས། ཏེ་ལོག་སྟེ་ལོག་སྟེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་མི་གི་དོན་དག་འདི་དམིགས་ཡུལ་གཅིག་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་དམིགས་ཡུལ་འདི་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ནི། ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ཁོང་གི་ཁ་ལས་ཕར་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ག་ར་ཤེས་ཏེ་གོ་ཤེས་ཏེ་འགྱོ་ནི་འདི་གིས་ད་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་མས། མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ང་ར་གིས་སྔོན་མ་2013་18ནང་འབད་བཞག་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་བསྐྱེད་མི་ མི་སེར་ཁོང་ར་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ལུ་སླབ་མི་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་ལེ་ཤ་ཡོད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལོག་ཅི་ལོག་ཅི་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་མི་གི་དོན་དག་འདི་ཏེ་ང་ར་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་མས། ཁས་བླངས་ཟེར་ད་འདི་འགྲུབ་ནི་མས་ཟེར་མི་གི་ལོག་སྟེ་ལོག་སྟེ་རྩ་འགེངས་མི་འདི་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་རེས་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ནང་ལུ་མི་སེར་ཚུ་གི་རེ་བ་གཙོ་བོ་འདི་ར་ག་ཅི་ར་ཨིན་མས་ག་ཟེར་མི་ཅིག། དེ་ལས་ནཱ་གིས་ཐད་ཀར་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་འབད་དགོཔ་བཅོ་དགོཔ་ཚུ་ག་ཅི་ར་འདུག་ག་ཟེར་མི་ཅིག། ད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ལགས་ལགས། ད་མི་སེར་ལུ་དགོཔ་ཏེ་ང་ར་2018ནང་ཡང་ཞུ་ཡི། ད་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ང་བཅས་ར་གི་ཁས་བླངས་ང་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་སྦོམ་ཤོས་ད་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་དང་པ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ངང་ལམ་ལུ་སྨན་ཁང་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་སྦོམ་ཅིག་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ཡང་འབད། ད་ལྟོ་ཡང་ང་འདི་ཁས་བླངས་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ངང་ལམ་ལུ་ཇེ་ནེ་རལ་ཧོསི་པི་ཊལ་ཅིག་ཏེ་ནདཔ་50་ཤོང་པའི་གི་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་ཡང་ཨིན་མས། ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་འདོད་ཡང་ཨིན་མས། ཏེ་གཞན་ཁ་ལས་ཕར་འགྱོ་མ་དགོ་པར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ངང་ལམ་ནང་ར་སྨན་བཅོས་ག་ཅི་ར་འབད་ནི་ཡོད་རུང་ནཱ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་དགོཔ་འདི་ཏེ་སྨན་ཁང་སྦོམ་ཅིག་མས། ཏེ་འདི་འདི་ང་གིས་ཁས་བླངས་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་འཐུང་ཆུ་མས་ལགས། ད་འཐུང་ཆུ་གི་དཀའ་ངལ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་ནང་ཏེ་འཐུང་ཆུ་གི་དཀའ་ངལ་འདུག། ད་འཐུང་ཆུ་གི་དཀའ་ངལ་འདི་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་སེལ་ནི་གི་བརྒྱ་ཆ་ལས་བརྒྱ་ཆ་སེལ་ནི་གི་ཏེ་ང་གིས་ཁས་བླངས་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དེ་མ་ཚད་ད་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་ད་རྒེད་འོག་གསུམ་ཏེ་ངང་ལམ་ཁྲོམ་གྱི་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་འདི་ཏེ་ངང་ལམ་འདི་ཏེ་ཚོང་ལས་ཀྱི་ལྟེ་བ་ ཤར་ཕྱོགས་རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་ཚོང་ལས་ཀྱི་ལྟེ་བ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་ཁོང་གི་རེ་བ་འདི་བསྐྱེདཔ་མས། ཏེ་ང་ར་གིས་ཁས་བླངས་ཡང་ཏེ་ངང་ལམ་འདི་ཤར་ཕྱོགས་རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་ཚོང་ལས་ཀྱི་ལྟེ་བ་ཏེ་བཟོ་ནི་གི་ཁས་བླངས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མ་གཞི་ཁས་བླངས་ལེ་ཤ་ར་ཡོད། ཡོད་མི་ནང་ལས་ཏེ་ད་ལྟོ་ཞུ་མི་གསུམ་འདི་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་རེ་ཆ་ཡང་སྦོམ་ཏེ་ནཱ་བསྐྱེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ཅི་ནཱ་ལུ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རུང་ད་ལྟོ་གི་ཁས་བླངས་གསུམ་གྱི་གྲས་ལས་ཅིག་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ངང་ལམ་གྱི་ཏེ་དྲུང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་སྨན་ཁང་ལྟེ་བ་ཏེ་ནདཔ་ཏེ་ཧ་ལམ་50་ཤོང་པའི་གི་ཏེ་ཁྲི་ཡོད་པའི་གི་སྨན་ཁང་ཅིག་རྐྱབ་བྱིན་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་དྲང་སྟེ་ར་ཞུ་དགོ། ནཱ་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉམས་མྱོང་ཅན་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་སྟེ་ཤེས་ཚད་སྦོམ་ཡོད་མི་ཅིག་ཨིན་མས། རྫོང་ཁག་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་ལུ་ར་རྫོང་ཁག་གི་སྨན་ཁང་ཅིག་ར་ལེགས་ཤོམ་མེདཔ་ད་ལུ་ཕར་ཏེ་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་དམིགས་གཏད་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་སྨན་ཁང་འདི་བཟུམ་ཏེ་རྐྱབ་བྱིན་ནི་ཟེརཝ་ད་ཏེ་འོས་འབབ་ཅིག་ཐེབས་པ་རེ་ཅིག་ཡོད་མས་ག་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ད་ཅི་ཞུ་མི་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ད་ཤར་ཕྱོགས་རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་ཏེ་ལམ་འགྲུལ་པ་ཏེ་མི་ཚོང་འབད་མི་འདི་ཚུ་ད་ག་ར་ནཱ་ངང་ལམ་ལས་བརྒྱུད་དེ་འགྱོ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འགྱོ་དགོ་པའི་གི་དོན་དག་འདི་ཡང་ཏེ་ལམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ནཱ་པན་བང་ཁ་ཐུག་མོང་སྒར་ཁ་ཐུག་པདྨ་དགའ་ཚལ་ཁ་ཐུག་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ནཱ་ཁས་བླངས་ཅིག་དེ་བ་ཐང་ཁ་ཐུག་ནཱ་ངང་ལམ་ལས་སྦེ་བརྒྱུད་དེ་ཏེ་ལམ་འགྱོ་བ་ཅིན་ཏེ་རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ལགས། ཏེ་ངང་ལམ་གྱི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཤིན་ཏུ་ཏེ་རྫོང་ཁག་དྲུག་གི་མི་སེར་ལུ་འོས་འབབ་སྦེ་ཡོད། ཏེ་ཚོང་ལས་སྦོམ་འདི་ཚུ་ནཱ་ཆགས་ནི་ཆགས་པ་ཅིན་ཏེ་མི་ཡང་ལེ་ཤ་འགྱོ། ཏེ་ད་ལྟོ་ཡང་མི་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་མི་ལེ་ཤ་འདུག། ཏེ་རྫོང་ཁག་དྲུག་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འོས་འབབ་སྦེ་ཡོད། ཏེ་མི་རློབས་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། ད་ཅི་ལགས་འཕྲོ་མཐུད་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་འགྱོ་ཅི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་གི་ད་འདེམས་ངོ་བསྟེན་ཐངས་ཀྱི་རིམ་པ་འདི་ད་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཟེར་མི་ཅིག་ལགས། ཡང་ན་སྐྱེད་ཚོགས་ཀྱི་ཚོགས་ཆུང་གིས་སྦེ་ཏེ་ཁྱོད་འཐོན་དགོཔ་སྦེ་ཨིན་ན། ཡང་ན་ད་གཙོ་འཛིན་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཨིན་ན། ཡང་ན་རང་གི་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་ཁྱོད་ར་འཐོན་ད་ཟེར་དེ་བཟུམ་མའི་གི་འདེམས་ངོ་བསྟེན་ཐངས་ཀྱི་ད་སྒྲིག་གཞི་ལམ་ལུགས་ཅིག་ཡོད་ག་དེ་ལས་མ་པ། མ་གཞི་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོགས་པ་ནང་ཚོགས་ཆུང་ཡོད་ལགས། ཏེ་ཚོགས་ཆུང་གིས་སྦེ་མི་སེར་དང་གཅིག་ཁར་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འབད། ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་རྒྱབ་སྐྱོར་པ་གི་གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་ཏེ་མི་འགོ་ཁྲིདཔ་ཏེ་ང་བཅས་ཚོགས་པ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཏེ་དེ་ནང་དུ་ནི་ལས་ནཱ་རྒེད་འོག་གསུམ་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ ཏེ་མི་ངོམ་གདམ་ཁ་འབད་ནི་གི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་དེ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོགས་པ་ནང་ཡང་ཨ་ནེ་སྦེ་ར་འབད་དོ། ཏེ་དུས་མིན་གྱི་ཚོགས་པ་ནང་ཡང་ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་ར་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདེམས་ངོ་ང་ད་ཐང་ཐ་འཐོན་པ་ད་ཕུ་ལས་མེན། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ཡང་ཏེ་མི་གསུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ཏེ་གདམ་ཁ་རྐྱབ། ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་འབད་ཡི། དེ་འབདཝ་ད་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་དུས་ཚོད་ཐུང་ཀུ་ཅིག་ནང་ར་འབད་དགོཔ་ཐོན་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་རིས་ཀྱི་ནང་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡང་ཕུལ། ཏེ་ཁོང་ར་གི་རེ་བ་འབད་རུང་ཏེ་ང་ཧེ་མ་ལས་ར་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་འདི་གིས་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་རེ་ཏེ་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་དགོཔ་འདི་ང་ཤེས་ཟེར་མནོ་སྟེ་ཏེ་ཁོང་གིས་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་ཨ་ནེ་སྦེ་ཕུལ་ཏེ་ཏེ་འདེམས་ངོ་སྦེ་འཐོན་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། འཕྲོ་མཐུད་དེ་གིས་སྦེ་ཅིག་ནཱ་ལུ་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ལགས། ལྡོག་ཕྱོགས་དང་གཞུང་ཕྱོགས་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཏེ་མ་པ་ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་དགག་བཞག་དང་ཚད་མཉམ་གྱི་དམིགས་གཏད་ཀྱི་ཐོག་ལས་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་སྦེ་ར་བྱུངམ་ཨིན་མས། ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་འདི་ནང་ལུ་ལགས། འཐུས་མི་མང་སུ་ཅིག་སྦེ་ལྡོག་ཕྱོགས་ལུ་འཐུས་མི་མང་སུ་ཅིག་སྦེ་ཡོདཔ་འབད་བ་ཅིན་དགག་བཞག་དང་ཚད་མཉམ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བྱུང་ཚུགས། གྲུབ་འབྲས་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཏོན་ཚུགས་ཟེར། གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ནང་ལུ་འཐུས་མི་མང་སུ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གཞུང་ཕྱོགས་ཀྱི་དགའ་ཡི་མི་འདི་འདི་ནང་ལུ་གོང་འཕེལ་འདི་ལས་སྣ་དང་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཚུ་ཡང་དེ་ཚུ་ག་བཏོན་ཚུགས་ཟེར་བའི་གི་དེ་ཚུ་ཏེ་བསམ་འཆར་འདྲ་མིན་འདུག་པ་ལགས། ཏེ་མ་པ་ཏེ་དགག་བཞག་ཚད་མཉམ་ཨིན་མས། དེ་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་དོ་ལགས། ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ཐུགས་རྗེ། ད་ང་ར་གིས་འབད་བ་ཅིན་དགོཔ་ངོ་མ་འདི་ར་མི་སེར་གྱི་ལག་པར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་མི་སེར་གྱི་གཞུང་བཀལ་མི་འདི་ཏེ་མི་སེར་ཨིན་མས། ཏེ་མི་སེར་གྱི་གཞུང་བཀལ་ནི་འདི་གིས་ད་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་ཏེ་ག་མི་སེར་གྱི་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་བཀལཝ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་དང་གཞུང་ཕྱོགས་མེན་པར་ད་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་གྱི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་མི་སེར་ལུ་ཕུལ་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་སྒྲུབ་ཚུགས་མི་འདི་ཁག་ཆེཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་འདི་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་ནི་ཨིན་ན་ད་མི་སེར་གྱི་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འདི་དགོཔ་ཨིན་ན་ཟེར་བ་ཅིན་ང་གིས་གཙོ་རིམ་སྒྲིག་སྟེ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་གཙོ་རིམ་དང་པ་འདི་ཏེ་ མི་སེར་ལུ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཕུལ་དགོཔ་འདི་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་དམངས་གཙོ་གི་རིང་ལུགས་ཡང་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་འདི་གདམ་ཁ་འབད་དེ་ཏེ་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་དགོ་པས། ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་འབདཝ་ད་གཙོ་རིམ་དང་པ་འདི་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་ར་དགོ་པའི་གི་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་གིས་ར་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཏེ་གཙོ་རིམ་དང་པ་འདི་འདི་སྦེ་བཞག་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ད་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱིས་ཞུ་མི་འདི་ཏེ་གཉིས་པ་སྦེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ལྡོག་ཕྱོགས་ཅན་ཅིག་འགྱོ་དགོ་མི་གི་འདི་ཏེ་གཙོ་རིམ་འབད་བ་ཅིན་གཉིས་པ་ནང་ཚུད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ད་ཅི་ལགས་ཏེ་མ་པ་ཏེ་ནཱ་གིས་ཡང་ཏེ་མ་པ་རང་གི་ཚོགས་པ་ལུ་རང་གིས་ར་རྒྱབ་སྐྱོར་ཕུལ་དགོ་འོང་ལགས། ད་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཚུ་ནང་ར་འབད་རུང་འདྲ་ཏེ་རྒྱང་མཐོང་རྒྱང་བསྒྲགས་གསར་ཤོག་ཚུ་ནང་ར་ཕར་འབད་དེ་ར་འབད་རུང་འདྲ། ད་མང་ཤོས་ཅིག་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་2018 ལུ་ཁས་བླངས་འབད་མི་འདི་ད་གཞན་མི་འདི་ཏེ་ལས་འགུལ་སྦོམ་དང་ཏེ་ལས་སྣ་སྦོམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཞུ་དགོཔ་མིན་འདུག། དེ་གི་བར་ན་ལས་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནད་ཡམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་བར་ཆད་རྐྱབ་ཅི་ཟེར། དེ་མེན་པར་ཧེ་མ་ལས་སྒྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་གནས་སྟངས་འདི་ལུ་ཡང་ཏེ་གྲུབ་འབྲས་ཚུ་ག་ནི་ཡང་མ་ཐོན་པར་ཡོད་ཟེར་བའི་གི་འདི་ཏེ་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་དར་ཁྱབ་འགྱོ་དོ། བདེན་ག་མི་བདེན་ག་ཞུ་ནི་མེད། ད་འདི་ཚུ་ད་རེས་ད་རུང་ར་ནཱ་གིས་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་ནང་ལུ་ཡང་འདི་བཅའ་ནི་འདི་འབད་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་དུམ་གྲ་ཅིག་ད་མི་གིས་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་ཡིད་ཆེས་ཅིག་བསྐྱེད་འོང་ག་ཟེར་ཨ་ནི་ཅིག་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གཞུང་གི་ལཱ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྱག་ལཱ་ཡང་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འབད་དེ་ཏེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་མང་ཤོས་ཅིག་ར་གྲུབ་ད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་གྲུབ་མ་ཚུགས་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཨ་ནེ་སྦེ་ར་བཀོ་མ་བཞག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་འདི་ཡང་གྲུབ་ང་བཅས་ར་གིས་ལཱ་འབད་དོ། ཏེ་གྲུབ་ཡང་གྲུབ། ཏེ་ད་ལྟོ་འདི་ལོ་གཉིས་དང་ཕྱེད་ཀ་ཡར་སོ་ནུག། ཏེ་ལོ་ལྔའི་ནང་འཁོད་ནང་ཏེ་གྲུབ་ཚུགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁས་བླངས་འབད་མི་འདི་ཡང་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་མི་སེར་ལུ་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་འབད་དགོཔ་ངེས་བདེན་ཨིན། ཏེ་ང་བཅས་ར་གིས་གྲུབ་ཡང་གྲུབ་འབད་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་དོ་ལགས། ཏེ་ད་ལྟོ་ང་གིས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འབད་མི་འདི་ཡང་ཏེ་འབད་མ་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མེན། ཏེ་འབད་ཚུགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས། ཏེ་ཡང་མི་སེར་ལུ་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་དོན་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་མ་འོངས་པ་གི་དོན་ལུ་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཏེ་ག་ར་དམིགས་པ་འདི་འདི་བསྐྱེད་དེ་ཏེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་གྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་དགོ་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཡོད། ཏེ་གཞུང་ག་འོང་སྟེ་འབད་རུང་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་མས། གྲུབ་ར་གྲུབ་དགོ། འབད་ར་འབད་དགོ། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་དཔེ་གཞན་ཁར་བལྟ་མ་དགོ་པས་ལགས། གྲུབ་ཚུགས་ག་མི་ཚུགས་ག་ཏེ་ཡོམ་གྱི་བཙག་འཐུ་འདི་ང་བཅས་བུམ་ཐང་གི་འདེམས་ཁོངས་ནང་ཡང་འབད་ཡི། ཏེ་འདི་ནང་ཡང་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་མི་སེར་ལུ་ཕན་པའི་གི་མི་སེར་ལུ་དགོ་པའི་གི་འབད་ཡི། ཏེ་འདི་ཡང་ང་བཅས་ར་གྲུབ་སྟེ་ར་ཡོད། མི་སེར་གྱིས་ཕན་ས་ཨིན་མཐོང་ས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས། ད་ཅི་ལགས། ད་འདི་བཟུམ་མའི་གི་བཙག་འཐུ་གི་རིམ་པ་ནང་ལུ་ཏེ་མ་པ་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་གཅིག་གིས་ཨིན་ལོ་གཅིག་གིས་མེན་ལོ་ཟེར་བའི་གི་གནས་སྟངས་འདི་དེ་སྦེ་ར་འབྱུང་སྲིད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཅི་ནཱ་འཕྲོ་མཐུད་དེ་ར་ཞུ་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ད་རེས་ད་མ་གཞི་གི་ཏེ་འདི་ནང་ལུ་སྟབས་བདེ་མ་བདེཝ་ཏེ་རྐྱེན་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཧེ་མ་གི་ཏེ་ཆེ་བསྟོད་ཅན་གྱི་འཐུས་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ཚེ་འདི་ལུ་ཏེ་བར་ཆད་ཅིག་རྐྱབ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་འགོ་འདྲེན་འཐབ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་རེས་ཀྱི་འབྲུག་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གི་འདེམས་ངོ་དང་ཏེ་ནཱ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ལགས། ད་ཁྱད་པར་ཤེས་ཚད་རིག་རྩལ་ཉམས་མྱོང་གི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་ར་མི་སེར་ལུ་དེ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཚུགས་མི་གི་ནཱ་གི་ཁོ་བ་ལྷག་པའི་ག་ཅི་ཡོད་ག་ཏེ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཨིན་ལགས། ང་ར་འདི་2013ལས་བཅའ་མར་གཏོགས་2018ནང་ཡང་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་སེར་འབད་སར་བཅར་ཏེ་མི་སེར་གྱི་རེ་བ་རེ་ཏེ་ང་བཅས་རའི་རྒེད་འོག་གསུམ་ནང་ག་ཅི་ར་དགོ་པའི་ནང་ཏེ་དྭངས་སང་སང་དྭངས་སང་སང་སྦེ་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དང་པ་ར། གཉིས་པ་ཟེརཝ་ད་ཏེ་གཞུང་སྐྱོང་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་རེས་ང་གིས་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཕུལ་མི་འདི་མི་སེར་ལུ་དགོ་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་ཕུལ་མི་འདི་གྲུབ་ཚུགས་པའི་གི་ཏེ་ཁས་བླངས་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན་ཞིནམ་ལས་དུས་ཅི་གི་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་མི་སེར་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ར་ཏེ་འདི་ང་བཅས་ར་མ་འོངས་བུ་གཞི་གི་དོན་ལུ་ཡང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་ང་བཅས་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་མེན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་པའི་གི་ཁས་བླངས་གསལ་བསྒྲགས་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཅིག་འདི་གོ་སྐབས་ཡང་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ཨིན། ཏེ་མི་སེར་གྱིས་འབད་རུང་མནོ་བསམ་ཐེབས་ཅིག་བཏང་སྦེ་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་དེ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒེད་འོག་གསུམ་ལུ་ཕན་ལགས། ཨོ་ངེ་གི་ཆ་རོགས་ཏོ་ཚ་དང་ལྡོག་ཕྱོགས་ཀྱི་ནང་ལས་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་འཐུས་མི་གིས་ཡང་འཐུས་མི་ལུ་ཡང་ཕན། ཏེ་ཁོ་ར་གི་མི་སེར་ལུ་ཡང་ཕན། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མནོ་བསམ་ཡང་དེ་སྦེ་བཏང་སྟེ་ར་ཏེ་ད་ལྟོ་བཅའ་མར་ཡང་གཏོགས་དོ། ད་ཁོ་ར་གི་མནོ་བསམ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་ནི་གི་ཨིན། རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འབག་འོང་ནི་གི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ཏེ་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་ཙི་མ་འདྲཝ་འདི་ད་འབད་ཐབས་ཀྱི་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་གཞུང་སྐྱོང་ཧོང་ཏོ་ལས་འདུག། ཏེ་ཨ་ནི་གུ་གི་ཡང་འབད་རུང་རྒྱབ་སྐྱོར་འོང་། ང་གིས་འབད་རུང་དེ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་མནོ་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་མེད་ས་མེད་ཐེབས་ཞུ་དགོཔ་མེད་ལགས། ད་ཁག་ཆེ་བ་ཅིག་ད་དུས་མིན་བཙག་འཐུ་འབད་ག་ལས་ཏེ་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཨིན་མས། ད་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ནད་ཡམས་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ངང་ལམ་ཏེ་དྲུང་ཁག་འདི་ནང་ལུ་ཏེ་ཉེན་ཚབས་ཆེ་བའི་གི་ཏེ་ས་གནས་ཅིག་ས་ཁོངས་ཅིག་འབདཝ་ད་ལུ་ད་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ན་ཧིང་གི་ཏེ་ཅ་སྤྱི་འདོམས་འཛོམས་འདུ་འབད་རུང་འདྲ་གོ་ཤེས་སྐྱེལ་འདྲ་འབད་དེ་གིས་ར་འབད་རུང་འདྲ་ ད་འདི་ཏེ་གསོ་བའི་གི་སྒྲིག་གཞི་དང་གཞུང་གི་བཀའ་ཤག་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ལག་ལེན་འཐབ་དོ་ག་ཟེར་ལྟ་མ་བཙག་འཐུ་དང་རང་གི་རེ་བ་རེ་ཆ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་སྦེ་ལྟ་མ་དྲུང་ཁག་དང་རྒེད་འོག་ཚུ་ནང་ལས་ཕར་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་སྲིད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཅིག་འདུག་ལགས། འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་དོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་འདི་ལམ་ལུགས་ཡང་རོགས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གསལ་རི་རི་སྦེ་བཟོ་བཞག་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ང་བཅས་ར་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ཁས་བླངས་ཟེར་ད་མི་མང་ལུ་མ་འབོད་ཀྱི་སྔོན་མ་ད་ག་ཅི་འབད་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་གཉིས་ནང་ལུ་ཕུལ་ཅི་ར་ཏེ་རོགས་བཙག་འཐུ་ལྷན་ཚོགས་དང་དྲུང་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ང་བཅས་སྨན་ཁང་ནང་འགྱོ་ཏེ་ཀོ་བིཌ་གི་ཊེསཊ་ཅིག་ཡང་འབད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་འདི་གི་གྲུབ་འབྲས་མ་ཐོན་ཚུན་ཚོད་ཉིནམ་གཉིས་འདི་ང་བཅས་གཉིས་གཅིག་ཁར་ར་མ་ཐོན་པར་ཏེ་ཁྱིམ་ནང་ར་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཀོ་བིཌ་གི་ཊེསཊ་གི་གྲུབ་འབྲས་འདི་ཐོན་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ད་རིས་ལས་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ང་བཅས་གཉིས་སྤྱི་ཡམས་འཛོམས་འདུ་ནང་ཡང་འགྱོ་ཡི། སྤྱི་ཡམས་འཛོམས་འདུ་ནང་འགྱོཝ་ད་ད་རུང་ཏེ་ལོག་ལམ་ལུགས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་འདུག། ཏེ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ས་སྟོང་བཞག་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁ་རས་སྤུབས་ཏེ་ག་ར་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ར་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་རོགས་སྒྲིག་ཤེས་མི་དང་ད་ལྟོ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ར་ཕྱག་ཞུ་དོ། ཏེ་འདི་ཁག་ཆེཝ་ཨིན། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་སྦེ་ར་ཕྱག་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་ལགས། མཇུག་ར་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་དྲི་བ་ཟེར་རུང་ཏེ་ག་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་རིམ་པ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ཨིན་དེ་ག་ར་འབད་རུང་ཏེ་ནཱ་ལུ་ད་ཁྱོད་ར་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་དྲུང་ཁག་འདི་ནང་དང་འདེམས་ཁོངས་འདི་ནང་གི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ག་ཅི་ཞུ་ནི་ཅིག་ཨིན་རུང་ཁྱོད་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ངེའི་དྲི་བ་ནང་མ་ཚུད་མི་ཞུ་ནི་ཅིག་ཨིན་རུང་ཏེ་ཧ་ལམ་སྐར་མ་གཉིས་ལྷགཔ་ཅིག་ནང་ལུ་ཕུལ་གེ་ལགས། ཨ་ཙི། ད་ངེ་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་དང་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་མི་སེར་ལུ་འདི་གསོལ་འདེབས་འདི་ར་དུས་ཅི་གི་བཙག་འཐུ་འདི་དང་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། ད་ང་བཅས་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་བཙག་འཐུ་ལས་མེན། ད་དུས་ཅི་གི་བཙག་འཐུ་ནང་ངང་ལམ་པ་རྒྱལ་དགོ་ལགས། ད་ངང་ལམ་པ་རྒྱལ་དགོ་པ་ཅིན་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འོང་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ཡར་རྒྱས་གོང་འཕེལ་འོང་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་མ་འོངས་བུ་གཞི་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་འགན་ཁུར་འདི་མ་འོངས་བུ་གཞི་ལུ་རྩིས་སྤྲོདཔ་ད་ཡང་ངང་ལམ་འདི་ལེགས་ཤོམ་བཟོ་སྦེ་རྩིས་སྤྲོད་དགོ་པའི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་ཕོག་ལགས། ད་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གིས་ཏེ་ངེ་གི་གསོལ་འདེབས་འབད་རུང་ངང་ལམ་གྱི་མི་སེར་ཚུ་ལུ་ཏེ་དུས་ཅི་གི་བཙག་འཐུ་འདི་སྨོན་ལམ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་བཏབ། མནོ་བསམ་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་བཏང་། དྲང་བདེན་མེད་ཞིནམ་ལས་ཚོགས་པ་བཟུང་མ་སྡོད་པར་ཏེ་རང་གི་རྒེད་འོག་གསུམ་གྱི་མི་སེར་ལུ་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་མནོ་བསམ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ཚོགས་རྒྱན་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ སྨོན་ལམ་བཏབ་སྟེ་བཙུགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་ལྟོ་གི་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་པདྨ་དགའ་ཚལ་རྫོང་ཁག་ངང་ལམ་དྲུང་ཁག་ཏེ་ངང་ལམ་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་ཏེ་འབྲུག་མཉམ་རུབ་ཚོགས་པ་གི་ཏེ་འདེམས་ངོ་ཀརྨ་རྡོ་རྗེ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གློག་རིག་ཡོངས་འབྲེལ་ཏེ་ཛུམ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ངོ་སྤྲོད་ཀྱི་རིམ་པ་དྲི་ལན་འབད་དེ་གིས་སྦེ་མི་མང་ལུ་ཕུལ་མི་འདི་དེ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ཡི་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ཏེ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཡོངས་ལུ་ཡང་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་དང་གཅིག་ཁར་ ཨ་རྟག་ར་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་སྤྱིར་བཏང་ཏེ་རོགས་གཞུང་གི་ཏེ་འབྲུག་གི་བཙག་འཐུ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་སྦེ་ཏེ་འབྲུག་གི་བཙག་འཐུ་ལྷན་ཚོགས་དང་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་ཐོག་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མི་མང་དངོས་མཐོང་གི་ཏེ་རྩོད་བསྡུར་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་ནི་ཨིན། དེ་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་ཕུལཝ་ད་གཅིག་ཁར་ལས་ཏེ་ག་ར་ལུ་ཏེ་གོ་བ་གསལ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ར་ཕུལ། དེ་ཚུ་གཟིགས་ཏེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་། ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་ནང་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་འདི་ལུ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ།